Conjugaciones de frases cotidianas. Eluen kofke, dame pan. Eluen ko, dame agua. Yemeaymi mamüll, trae leña. Lelifimi kütral, mira el fuego. Kelluafen, ayúdame. ¿Iney akuy? ¿Quién llegó? Amuyu, vamos, los dos. Matetuyu, tomemos mate. Umawtulen, tengo sueño. Ruka mew, en la casa. Küme umawaymi, que duermas bien. Küme pewmaymi, que sueñes bien. ¿Chew amuaymi? ¿A dónde vas? ¿Tunten fali? ¿Cuánto vale?